Аялди, куӈакар! Би Энекэ Укэн, балдыдяк эвэды турэн алагумнин. Эвэнкил бивкэ тэгэ Сибирьду. Бу маннилвар, одёлвар, итылвар эӈнэрэв омӈоро. Дюлэски ӈэнэвдеӈнэрэв. Кэ, умукэнду балдыдяк эвэды турэнмэр алагугат. Аялди, куӈакар! Би Энекэ Укэн, эвэды турэн алагумнин. Кэ, эвэдыт турэткэт. Алагунты гэрбин «Дюган». Дэвэлчэн, Аяврина-да Ухакан, Сиуна энтылин. Сиунаду кэтэ дялин. Эвэнки дюганин тар нуӈан тэгэн. Тэгэдув умун аминмун бичэн. Минӈи тэгэдув упкат нил бултакитыл, олломикитыл бихи, таду минӈи тэгэв бэелин умукэнду бултадявкил, олломидявкил. Минӈи тэгэдув маннилвун, итылвун, одёлвун бихи. Тэгэ нюӈнимнин сагдагу бивки. Сагдагул упкатва салар, тар аявувдярил, кэневувдерил бэел. Сагдагулва, упкатва садярилва, эвэнкил дюгардутын сот аявувкил, кэневкил, сагдагулва аят долчатта, тар эвэды иты. Ая бэе сагдагулва долчатчавки, он нуӈартын гундеӈэтын, тыкэ-дэт овкил. Эвэнкилду тыкэ. Эвэнкил амтылвар одёвкил, сагдылва аят ичэтчэвкил. Сагдыва бэевэ экэл лэгирэ, ӈэлэмэ. Эвэнкил энекэлвэр, энелвэр, ахалвар сот аявувкил. Эвэмнул со аял иримнил, дювар аят дявучавкил. Хаватын со кэтэ, ургэ, Аяврина дюдун-ка эрэгэр сома ая. Эвэнки тоговон ахи дявучавки, тыкэ эвэнкил гунивкил. Ӈи уллидеӈэн, ӈи унтаяс, тэткэес уллидеӈэн, ӈи куӈакарва иргидеӈэн, ӈи упкат тутаятмар? Тэдетэ, эне, ахиви сэмнидеӈэс, тогос сивдеӈэн. Ахи бэевэ иргидевки, куӈакан-ка дюган урунин. Эне аманюн сот Сиунава аявувкил, эвкил лэгирэ, эвкил идакара. Он мэртын индерэ, тыкэ-дэт эвэнкил куӈакарвар иргивкил. Хуӈтул куӈакар эвэнкилду эвкил бирэ. Биргэ эмэрэкин, куӈакан умукин эмэнмурэкин, дялин мэртын мэртыкивэр гавкил. Мэнӈигэчинмэр куӈаканма иргидевкил. Амтылтын куӈакарду модук, талудук эвикэрьетын овкил. Омолгичан орокорди эвидери ая этэечимни одяӈан, этыркэр гунивкил. Синкэчи бултамни бидэн омолгичан эмкэдун бэркэнмэ, бэйӈэл иктэлвэтын локоӈкитын. Хунаткан-ка ая уллимни бидэн уняптунма, томколво, оӈоктолво уйиӈкитын. Хунаткар эниндувэр бэлэчимнил, тогово дявучамнил одяӈатын. Аят хавалдяна бидене тар ая, Сиунаду Аяврина гунивки. Упкатыл куӈакар амтылдувар бэлэттэвэр аявувкил, угарбул куӈакар муе, моя дювувкил, эгдыгул куӈакар олломидявкил, орорво ичэтчэвкил. Куӈакадыл эвир: навундула пэктырэн, хуктывун орорди, маутыт маутлади, тар упкат савкаду, бэркэду омолгичарва таткавки. Эвэнкил кэтэмэлвэ, эмӈэлвэ дуннэлвэ Сибирьду, Дальний Востокту салчал. Эгдэртули, дэтулдули нулгиктэденэл, эвэнкил маннилвар, тэгэдылвэр итылвар одёдёнол, дюлэски ӈэнэвдечэтын. Иду-кэт бэе гэлэвки садави мэнӈиви тэкэнми, дюганми аявунман мэдэдэви, сотку бэлэмни бэелду бидэви. Тогоёви илакал, куӈакана балдыкал, абдуяви иргивкэл, бэе тэкэнин окал.